ହ୍ୟାଲୋ, ହାଏ, ଜୁହାର, ନମସ୍ତେ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ଆମେ ତ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ, ଆଶା କରମି ଆପଣମାନେ ବି ବହୁତ ହି ଭଲ୍ ହେଇଥିବେ। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ଦେଖ କାଣା ଆନିଛେଁ, ଧାନ୍ ପିଲେ ଧାନ୍, ଏଜ୍ କିନି ଚୁରା ବୁତରାମୁ। କାର୍ତ୍ତିକ ପୁନି ପାସ୍କେ ଆସ୍ଲା ନା, ତ ଚୁରା ବୁତରାବାର୍ ଲାଗି, ମାନେ ଧାନ୍ ବୁତରାମୁ ଗୋ ଚୁରା କୁଟାବାର୍ ଲାଗି। ତ ଚାଲ ଫିର୍। ସବୁଥର ତ ମୁଇଁ ଗରମ ପାଏନ୍ରେ, ଡକିଲା ପାଏନ୍ରେ ଝପାସି ଆରୁ ବୁତରାସି, ଲେକିନ୍ ଇଥର ମୁଇଁ ବୁତରାମି କଚା ପାଏନ୍ ତି। ତ ବାଲ୍ଟି ନ ଆନି କରି ଆସି ଜଲ୍ଦି ସେ। ଦୁଇ ମାନ୍ ଚୁରା ଲାଗି ଦୁଇଟା ବାଲ୍ଟି ନେ କରିଛେଁ, ଆରୁ ଫିର୍ ବଡ଼ ବାଲ୍ଟି ନେ ବାହାର କରାନା ବେଗି, ନହେଲେ ଟବ୍ ମାନେ ବି ତ ଅଛେ ଏଖା। ତ ଚାଲ ଫିର୍ ବୁତରାମା। ହେନ୍ତା ତ ପ୍ରାୟ ସମସ୍ତେ ଘିନି କରି ଖାଉଥିବେ, ଲେକିନ୍ ଆମେ ଗାଁ ଗହଲିର ଲୋକ୍ ବାବୁ ସବୁ କିଛି ହାତେ କରି କରି ଖାଇବାର୍ ତି ପସନ୍ଦ କରସୁଁ। ଯେନ୍ତା କି ହାତ ଭଜା ନୁନ୍ ଲିଆ ହେଲା, ହାତ ଭଜା ହୁରୁମ୍ ଲିଆ ହେଲା, କି ହାତ ଭଜା ଚୁଡ଼ା ବି ହେଲା। ହେଁ କି ନି କହ? ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଘିନି କରି ତ ଖାଇଲେ ମିଲୁଛେ, ବାକି ନିଜର୍ ହାତେ କରି କରି ଖାଇଲେ ଗୁଟେ ଅଲଗା ପ୍ରକାର ଖୁସି ମିଲସି। ତ ସକାଲୁ କିନି ମୁଇଁ ଜଲ୍ଦି କରି ଫୁଲେ ଦଉଛେଁ, ଗଧା ବୁଡ଼ା ତ କଲି ନା, ପଛେ ଯାଇକରି ଚାହା ବନାମି। ଜଲ୍ଦି କରି ଫେର୍ ଫୁଲାଲେ ତ ଫୁଲବା, ଆର୍ ଯଦି ନାଇଁ ଫୁଲବା ବେଲେ ଫେର୍ ଖୁଡୁସ୍ ଖୁଡୁସ୍ ନାଇଁ କରବା କେଁ, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଇଟା କିନି ମୁଇଁ ଧାନ୍ କେ ମୋର୍ ମଝିଆ ଶାଶୁ ଘରନୁ, ମାନେ ମଝିଆ ମା ଘରନୁ ମୁଇଁ ଅଲରେଡ଼ି ଆନି ସାରିଥିଲି ନା, ସେମାନେ ଫୁନି ଫୁନା କରି ଏଖା ଦେଇଥିଲେ। ଯେନ୍ତା କି କୁଟି କେଚରା କି ପୋଲ୍ ଝୋଲ୍ ଯାହା ବି ଥିବା ଫୁନି କରି ହିଁ ଦେଇଥିଲେ, କାରଣ ମୋର୍ ହାତେ ତ ଫୁନି ହୁଏ ନାଇଁ। ଆର୍ ମୋର୍ ହାତେ କୁଣା ଟିକେ ଉଠ୍ସି ଯେ ବହୁତ ବଡ଼ କଥା, ପୋଲ୍ ତ ବହୁତ ଦୂରର୍ କଥା ହେଇଗଲା ନା। ଦେଖୁଛ କିନି, ପୋଲ୍ ଫେର୍ ବି ଗୁଟେ ଅଧେ ଥିସି। ଇ ମସିନ୍ ମଡ଼ାବାରଟା, ମସିନ୍ କାଟବାରଟା କିନି ହେନ୍ତା ଏଖା ହେସି, ଟିକେ ରଚେ ରହି ଏଖା ଯାଏସି, ଯେନ୍ତା କରି ବି ଫୁନ। ହେଁ କିନି? ତ ମୁଇଁ ଇନ କିନି ସେଟାକେ ମୁଇଁ ଗିରି ଦେଇଥିଲି ବଲ। ତ ସେ ଯେନ୍ ପୋଲ୍ ନାଇଁ କେ, ହେଟା ହେନ୍ତା ବି ଦେଖ, ମିଲ୍ ଘରକେ ଯିବା ବେଲେ କୁଣା ହିଁ ହେଇକରି ବାହାରିବା, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ସେ ପୋଲ୍ କେ ବାହାର କରିଦେଇଥିନି। ମୁଟା ପୋଲ୍ ହେତା ବେଲେ ବି ହେ ଭିତରେ ଚିରା ଗୁଟେ ବି ବାହାରିତା। ହେଁ କିନି? ତ ଚିରା ଚିରା ଯେହେତୁ ମୁଇଁ କହୁଛେଁ, ଇ ବାଟର୍ କଥା କିନି ଆମେ ଚିରା ହିଁ କହେସୁଁ, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ଆଗେ କିନି ମୁଇଁ ଚୁଡ଼ା କହୁଥିନି, ଇଟାକେ ଚୁଡ଼ା ହିଁ କହେସନ୍। ଯେନ୍ ବାଟର୍ କଥା ଯେନ୍ତା, ଖଣେ ଖଣେ ଦୂର୍ ତି ପରେ ଭାଷା ବଦଲୁଛେ, ସ୍ୱାଦ୍ ବଦଲୁଛେ, ଲୋକ୍ ବଦଲୁଛନ୍। ତ ଚାହା ବନାବାର୍ ବାକି ରହିଯାଇଥିଲା, ତ କାଣା ବନାତି କହ? ତ ସକାଲୁ କାଣା ଗୁଟେ ନାଇଁ ବନାଲେ କିନି ମୋର୍ ପିଲା ଟୁକେଲ୍ ତ ମତେ ପହେଲା ପଚରାବେ ଯେ ଚାହା ବନାଲେ ସଙ୍ଗେ କାଣା ବନଉଛୁ? ଯଦି ବିସ୍କୁଟ୍ କି ମିକ୍ସଚର୍ ବୋଲିକରି କହିଦେଲ, ତ ଇଟା ହେଲା ରେ ବୁଆ କଥା, ଆମେ ଚାହା ନାଇଁ ପିଉଁ ନା। ଇନ ଆସ୍ଲା ଅଂଶିକା, ଚାହା ମାଙ୍ଗ୍ଲା ଆର୍ କିନି ବୋଲଛେ ଯେ ଖାଲି ଚାହା ପିଇମି, କାଣା ତ ଖାଏମି? ତ କାଣା ଖାଇବୁ, ର, ଚକେଲ୍ ବନଉଛେଁ, 2 ମିନିଟ୍ ର ବେନି। ଚିନି ଟିକେ ବାହାର୍ କନି, ତାପରେ ଇନ ଯେନ୍ ମଡ଼ିଆର ଗୁଣ୍ଡ ନାଇଁ କେଁ, ହେଇଟା ଟିକେ ବାହାର୍ କନି, ଆର୍ ଇଟାକେ ମୁଇଁ ଚକେଲ୍ ବନାମି। ଆମେ ଚକେଲ୍ ବନେଇ ବନେଇ କରି ଏଖା ଖାଉଛୁଁ ବଲ। ତ ହେନ୍ତା ତ ଇଟାକେ ଆମେ କିଛି ନାଇଁ ବନେଇ କରି ଖାଏବାର୍, ଖାଲି ଚକେଲ୍ ବନେଇ କରି ଖାଉଛୁଁ। ଇଥର ଫେର୍ ମିଲିଛେ ମଡ଼ିଆ, 4 କେଜି କି କେତେ କେଜି ଲେଖା ମିଲିଛେ। ତ ଇନ ତାପରେ ମୁଇଁ ଭଲସେ କରି ଗୁଲି ଦେଲି, ଚିନି ଟିକେ, ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇକରି, ପାଏନ୍ ଟିକେ ଦେଇକରି, ଆର୍ ସିଆଡ଼େ ତବାକେ ଦେଇଛେଁ ମୁଇଁ ବସେଇ। ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କରି ବନେଇ ପକାସି ମୁଇଁ, ହେଁ, ଚକେଲ୍। ତାପରେ କିନି ଖାଏମା ଆରୁ କାଣା ତାଲି। ତ ଇନ ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି, ତାପରେ ତେଲ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଟିକେ ଦେବାର୍ କଥା, ନାଇଁ ଦେଲେ କିନି ଚକେଲ୍ଟା ଟିକେ ନାଇଁ ଉଲ୍ଟେ। ମଡ଼ିଆ ଚକେଲ୍ ତ ଆର୍ ଗୁଟେ ହେସି, କଥା ନାଇଁ କହନା ସେଟାର୍। ମୁଇଁ ତ ନାଇଁ ଉଲ୍ଟା, ମୁଇଁ ତ ନାଇଁ ଉଲ୍ଟା ବୋଲୁଥିବା, ତାପରେ ଧରସକଲ୍ ଧରସକଲ୍ କରି ଉଲ୍ଟାବ ଜାନିଛ। ତାପରେ ଇନ ଦେଇଦେଲି, ହାତ୍ ନାଇଁ ହୁଏ ନା ବୋଲୁଥିନି। ଆର୍ କିନି ଇ ଯେନ୍ ହୁଇସ୍କର୍ କି ହିସ୍କର୍ ଯେନ୍ ନାଇଁ କହେସନ୍ କେଁ, ହେତିନା ଟିକେ କିନ୍ଦ୍ରେ ଦେସି ବୋଲଥିନି ଯେ ସବ୍ ମୋର୍ ଚକେଲ୍ଟା ଆଜ୍ ପୁରା ବରବାଦ୍ ହେଇଗଲା ବୋ। ନାଇଁ କହନା ଯେନ୍ ଅବସ୍ଥା ହେଇଗଲା ଯେ ପହେଲା ଚକେଲ୍ଟା। ତ कोई बात नहीं, ବନେଇ କରି ଖାଇଦେମା ବେନି। ଆର୍ ସେ ଆଡ଼କେ ପର୍ଦା ପୁର୍ଦି ଟିକେ ଢାକି ଦଉଛେଁ, ବାସ୍ନା ଯଦି ବାହାରକେ ପଲେଇ ଗଲେ କିଏ ଶୁଙ୍ଗି ଶୁଙ୍ଗି ଯଦି ପଲେଇ ଆସ୍ବା, ହେ ତମର୍ ଘର୍ ଚକେଲ୍ ବନେଇଛ, ଟିକେ ଦିଅ ବଇଲେ କାଁ କରସ? ହେଟା ମଜା କଥା ବୋ, ହେନ୍ତା କିଏ ବି ନାଇଁ କହନ୍। ଆର୍ ହେନ୍ତା ଯଦି କିଏ କହେବାର୍ ଆଗ୍ରୁ ହିଁ ମୁଇଁ ତାହାକେ ଟିକେ ଦେଇଦେମି, ଧର ତମେ ବି ଟିକେ ଖାଇ ପକ ବୋଲିକରି। ମୋର୍ ଛାତି ହେତେ ଛୋଟ୍ ଥୋଡ଼ି ଏ, ମୋର୍ କଲଜା ହେତେ ଛୋଟ୍ ଥୋଡ଼ି ଏ ଯେ ମୁଇଁ ଲୋକକେ ଦେଖି ଦେଖି ଖାଇମି, ହେନ୍ତା ନାଇଁ ସେ, ନୁକେଇ କରି ଖାଇଦେମି। ତ ବେଶୀ ଚାଲ ମଜାକ୍ ମସ୍ତି ହେଇଗଲା। ତ ଚକେଲ୍ ଇନ ଆମର ସେକେଣ୍ଡ ଚକେଲ୍ଟା ଭଲ୍ ହେଇଥିଲା। ଏଜ୍ କିନି ଦୁଇ ତିନିଟା ଚକେଲ୍ ହିଁ ବନଉଛେଁ, ମୁଇଁ ବେଶୀ ଚକେଲ୍ ନାଇଁ ବନାବାର୍, କାରଣ ଟାଇମ୍ ବହୁତ କମ୍ ଥିଲା। ବହୁତ ଚକେଲ୍ ବନାବ, ଟାଇମ୍ ବି ବହୁତ ଲାଗ୍ବା, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ବସ୍ ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଚାହାକେ ଫେର୍ ଟିକେ ତପେଇ ଦଉଛେଁ, ଆର୍ ଗୁଟେ ଛୋଟ୍ଟା ଚକେଲ୍ ଗୁଟେ ବନବା ବାଗି ଲାଗୁଛେ। ଦୁଇଟା ଚକେଲ୍ ଅଲରେଡ଼ି ହେଇ ସାରଲାନ, ଆର୍ ଗୁଟେ ଚକେଲ୍ କେ କିନି ଆମେ ଦୁଇ ମା ଝି ମିଶିକରି ଖାଇ ବି ସାରଲୁ ନା। ତ ଇନ 2 ନମ୍ବର ଚକେଲ୍ ହେଇଥିଲା ଇଟା। ତ ଇନ ଦେଖୁଛ କିନି, ଚାହା କାଢ଼ବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଦନା ବି ଆନି ସାରିନି ନା ରେ, ଇଟା ଖାଉଛୁ ନା ବି, କାରଣ ଟାଇମ୍ ବେଶୀ ହେଇଯାଇଥିଲା ନା। ଟାଇମ୍ ବେଶୀ ହେଇଯାଇଥିଲେ ଭୋକ୍ ବି ତ ବେଶୀ ଲାଗ୍ସି ବାବୁ। ହେଁ କିନି? ତ ଆମର୍ କିନି କହେସନ୍ ଯେ କିନି, ଯାହାର ଟୁଟାରେ ପରେ ତିଲଚିନା ଥିଲେ, ଟଣ୍ଟିରେ ଯାହାର ତିଲଚିନା ଥିସି କିନି, ସେ ଲୋକ୍ ଯେବେ ବି ସୁନାର ହାର ପିନ୍ଧସି। ଆରୁ ଯାହାର ଯଦି କିନି ଟୁଣେ ନା ଯଦି ତିଲଚିନା ଥିଲେ ପରେ ସେ ଲୋକ୍ ମହାଜନ ହେସି, ମାନେ ଆର୍ ବହୁତ ଖାଏରି ହେସି। ଯାହାର ହାତେ ନା ଯଦି ତିଲଚିନା ଥିଲେ ପରେ ତାର୍ ହାତେ ପରଜନା ଧରସି, ଯାହାର ଗୋଡ଼େ ନା ଯଦି ତିଲଚିନା ଥିଲେ ପରେ ସେ ଲୋକଟା କିନି ତାର୍ ଘରକେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଆଏସି, ହେନ୍ତା ବୋଲିକରି କହେସନ୍। କାଣା ଆପଣମାନେ ଇଟାକେ ସତ୍ ଭାବସନ୍ କେଁ କହ ତ, ମତେ ତ ସତ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆର୍ ଯାହାର କିନି ଗାଲେ ନା ତିଲଚିନା ଥିବା ବେଲେ କିନି ସେ ବହୁତ ଭାଗ୍ୟଶାଲୀ ହେଇଥିସି ବୋଲିକରି। ତ ଲାଗ୍ସି କି ଆପଣମାନକୁ, କହେବେ ମତେ ବି। ତ ଇନ ଚାହା ପାଏନ୍ ପିଇ ସାରଲା ପରେ କିନି ଇଟା, ମୁଇଁ ଟିକେ ମୋର୍ ମୁହଁକେ ଦେଖୁଥିନି ଦର୍ପଣ। ତାପରେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଟାଇମ୍। ଆର୍ ଇନ କିନି ଯେନ୍ ଚନା ଟିକେ ମୁଇଁ ସିଝେଇଥିଲି, ତାପରେ ସେନ ଚାଉଲ୍ ଆରୁ ଚନା ଦୁଇଟାକେ ଏକା ସାଙ୍ଗେ ଧୁଇ ନେମି ଆର୍ ଦୁଇଟାକେ ରାନ୍ଧି ପକାମି। ଆଏଜ୍ କିନି ପଖାଲ୍ ଟିକେ କର୍ମି, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଚନା ଟିକେ ସିଝାଲାଟା କିନି ମୁଇଁ ସତଲିମି ବଲ। ତ କେନ୍ତା ସତଲୁଛେଁ, ଚାଲ ଆଗକେ ଭିଡିଓରେ ଦେଖବ। ଆର୍ ଯଦି ଭିଡିଓକେ ଲାଇକ୍ ନାଇଁ କରବା, ତାହେଲେ ଗୁଟେ ଲାଇକ୍ ଟେ କରିଦେଇଥିବ। ଏନ୍ତା ହିଁ ଆମର୍ ଛୋଟ ଛୋଟ କ୍ୟୁଟ୍ କ୍ୟୁଟ୍ ପିଆରା ପିଆରା ଭିଡିଓ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଯଦି ପସନ୍ଦ କରସନ୍ ହେଲେ। ତ ବସ୍ ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଆରୁ ଯେହେତୁ ମତେ ଜଣେ ମୋର୍ ସିଷ୍ଟର ଜଣେ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ, କହୁଥିଲେ ଯେ ତମର୍ ଦେହେରେନ୍ ସାଙ୍ଗେ ତମେ କଥା ହେସ କି ନାଇଁ ବୋଲିକରି, ତ ଆମର୍ ଦେହେରେନ୍ ଜେଠେନ୍ର ସମ୍ପର୍କ ଆଏ ଯେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଖୁଲାଖୁଲି କହିଦଉଛେଁ। ଆମେ କିନି ଦେହେରେନ୍ ଜେଠେନ୍ ତିନି ଜଣ ଅଛୁଁ। ଆରୁ ମୋର୍ ଉପରେ କିନି ଜେଠେନ୍ ଅଛନ୍, ମୋର୍ ତଲେ କିନି ଦେହେରେନ୍ ଅଛନ୍, ମାନେ ଆମେ ତିନି ବହିନୀ। ହାଁ, ତ ଆମେ କେବେ ବି କିନି ଝଗଡ଼ା ନାଇଁ ଲାଗୁଁ କି କେବେ ଆମର୍ ତୁ ତୁ ମେ ମେ ମନମୁଟାବ୍, ସେ ହେନ୍ତା ପିନ୍ଧଲା, ସେ ହେନ୍ତା ଖାଏଲା, ସେ ହେନ୍ତା ଜିଇଁଲା। ତାହାର୍ ଲାଇଫ୍ ସେ ଜିଇଁଲା, ମୋର୍ ଲାଇଫ୍ ମୁଇଁ ଜିଇଁଲି। କେନ୍ କେନ୍ତା ପିନ୍ଧୁଛେ, କେନ୍ କେନ୍ତା ବାହାରୁଛେ, କେନ୍ କେନ୍ତା ଚଲୁଛେ, ଆମେ କେବେ କାହାକେ ହିଂସା ଟେହେରା କେତେବେଲେ ବି ନାଇଁ ହଉଁ। ଆର୍ ଯେବେ ବି ଯେଁ ଜିନିଷ୍ଟେ ବି ହେସି କିନି ଆମେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ଟା ମିଶିକରି ହିଁ କରସୁଁ। ଆର୍ ସବୁଦିନ୍ କିନି ଟିକେ ଟିକେ ଆମେ ତିନି ପଟ କିନି, ଏବେ ତ ଦେଖ ବାହାରକେ ଆମେ ଗାଧି ନାଇଁ ଯିବାର୍, ଲାଟ୍ରିନ୍ ନାଇଁ ଯିବାର୍, ସବୁ ଜିନିଷ୍ଟା ଘରେ ହଉଛେ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ଆମେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ଟା ଘରେ ହିଁ କରୁଛୁଁ ବେଲକେ ସବୁଦିନ୍ ଘରେ ବସସୁଁ ଦୁଆରେ, ମାନେ ମୋର୍ ଜେଠେନ୍ ଘର୍ ଦୁଆରେ ସବୁଦିନ୍ ଆମେ ଟିକେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେସୁଁ, ଭଲ୍ ମନ୍ଦ, ଦୁଃଖ୍ ସୁଖ୍ ସବକର୍। ଆର୍ କେବେ ବି ଆମେ କାହାକେ ତାନା ନାଇଁ ମାରୁଁ। କେବେ ବି ବାଟେ ଚାଲି ଯାଉଥିଲା ବେଲକେ ଆମେ ଡାୟଲଗ୍ ନାଇଁ ଦଉଁ। କେବେ ବି ଆମର୍ ଭିତରେ ହେନ୍ତା କିଛି ମନମୁଟାବ୍ ନାଇଁ ହୁଏ ଯେ ଆମେ ଗୁଏଲ୍ ଲାଗତୁଁ କି ସେ ଅଧିକା ଖାଏଲା, ମୁଇଁ କମ୍ ଖାଇଲି। କେବେ ବି ଆମର୍ ଭିତରେ ହେନ୍ତା ନାଇଁ ହୁଏ। ଆର୍ ଆମେ ଯାହିଁ ବି ଯାଏସୁଁ କିନି ତିନି ଜଣ ସାଙ୍ଗେ ହିଁ ଯାଏସୁଁ, ଯେନ୍ତା କି କାହାର୍ ବିହାଘର୍ ହେଲେ ବି ହେନ୍ତା। ତ ଇନ କିନି ମୁଇଁ ପହେଲା ଜିରା ଟିକେ ଦେଇଥିଲି, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଧନିଆ ବି ଟିକେ ପଡ଼ିଥିଲା, ଯେହେତୁ ଆଜ୍ ବଟା ମସଲା ନାଇଁ ନା। ତାପରେ ପିଆଜ୍, ଲେସିଙ୍ଗା ପତର୍, କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା, ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା କରି ଇଟା ମୁଇଁ ଭାଜି ଦେଲି। ଭାଜି ହେଲା ପରେ କିନି ଇନ ମୁଇଁ ନୁନ୍, ହଲ୍ଦି ଗୁଣ୍ଡ ଇଟା ବି ଦେମି। ଆର୍ ମସଲା, ଜିରା ଧନିଆ ମସଲା ଟିକେ ଦେମି, ଆର୍ କଲର୍ ଲାଗି କିନି କଲର୍ ମସଲା ଟିକେ ଦେମି। ହେନ୍ତା ତ ଆମେ କଲର୍ ମସଲା ବହୁତ୍ କମ୍ ଖାଏସୁଁ, ଲେକିନ୍ ଯେବେ ବି ଏନ୍ତା ମସଲା, ବଟା ମସଲା ନାଇଁ ଥିବା ବେଲେ ମୁଇଁ କଲର୍ ମସଲା ଟିକେ ଦେଇଦେସି। ଆର୍ ଗରମ ମସଲା କିନି ଥରେ ବଜାର୍ ଯାଇଥିନି ବେଲକେ କିନି ନାଇଁ ମିଲଲା। ନାଇଁ ମିଲଲା ବେଲକେ ଆର୍ କାଁ କର୍ମା କହ? ତ ବସ୍, ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଆରୁ ଆମେ କିନି ଯେବେ ବି ମୋର୍ କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଲେ ଆମର୍ ଜେଠେନ୍ ଘରେ ବି ହେଲ୍ପ କରସନ୍, ଜେଠେନ୍ ଘରେ କିଛି ହେଲ୍ପ ଦରକାର୍ ବେଲେ ମୁଇଁ ବି ହେଲ୍ପ କରସିଁ। ତ କେବେ ବି ଆମର୍ ଭିତରେ କିଛି ବି ହେନ୍ତା ମନମୁଟାବ୍ ନାଇଁ ରହେ। ଆର୍ ଆମେ ସବୁବେଲେ ହିଁ କଥା ହେସୁଁ। ଆମର୍ ଘରେ କିନି ଦେଖ, ଭାଇ ଭାଇ ଭିତରେ ଟିକେ ବି ଯଦି ଉଞ୍ଚା ଟେଢ଼ା କିଛି ବି ପଦେ ଅଧେ ଯଦି ହେଇଗଲେ ବି ଆମେ କେତେବେଲେ ବି ଟେକ୍ ନାଇଁ ଧରୁଁ ଯେ ତାର୍ ବର ମୋର୍ ବରକେ ଗୁଏଲ୍ ଦେଲା, ମୋର୍ ବର ତାର୍ ବରକେ ଗୁଏଲ୍ ଦେଲା। ହେନ୍ତା କେତେବେଲେ ବି ଆମେ ଟେକ୍ ନାଇଁ ଧରୁଁ। ଇଟା ଗୁଟେ ଆମର୍ ଘରର୍ କଥା ଅଛେ। ଆର୍ ଯେବେ ବି ଆମର୍ ଖାନଦାନର୍ କଥାଟେ କହେମି ଯେ ଯେବେ ବି କିନି ଆମର୍ ଘରେ ଆମର୍ ଭାଇ ବସି ଯେତେ ଅଛନ୍, ଜାଣା ବି ଭୁଜି ପାତି ବିହା ବରପନ୍ ହେଲେ କିନି ଯେତେ ବି ଝଗଡ଼ା ଲାଗିଥାଉ, ଯେତେ ବି ଗୁଏଲ୍ ଲାଗିଥାଉ, ଯେତେ ବି କଥାବାର୍ତ୍ତା ନାଇଁ ହଉଥାଉ, ଲେକିନ୍ ଯଦି ବିହା ବରପନ୍ଟେ ହେଲାନି, ସେ ଘରକେ ଡାକସନ୍ ଆର୍ ସେ ଘରେ ଯାଏସନ୍ ବି। କେବେ ବି ଟେକ୍ ନାଇଁ ଧରନ୍ ଯେ ଆମେ ହେ ଘର୍ ସାଙ୍ଗେ ଗୁଏଲ୍ ଲାଗିଥିନୁ, ଝଗର୍ ଲାଗିଥିନୁ, ଆମେ ନାଇଁ ଯାଉଁ, ବିହାତି ନାଇଁ ଯାଉଁ, ଭୁଜି ଖାଇ ନାଇଁ ଯାଉଁ। ହେନ୍ତା କେତେବେଲେ ବି ନାଇଁ ହୁଏ। ଆରୁ ଯେତେ ବି ଗୁଏଲ୍ ଲାଗିଥିଲେ କିନି ମିଟିଂ ବସସନ୍ କି ଯେନ୍ ଭୁଜି ପାତି ଆଘୁ ମିଟିଂ ବସସନ୍, ତ ହେତେବେଲକେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ବି ହେସନ୍। ଆରୁ ଯେତେ ଝଗଡ଼ା ଲାଗିଥିଲେ ବି ସେତେବେଲକେ ପାସରି ଯାଏସନ୍, ମିଲିମିଶି କରି କରସନ୍। ଆମର୍ ଘରର୍ କଥା କହୁଛେଁ, ଆମର୍ ଗାଁର୍ କଥା ନାଇଁ ଜାନେ ମୁଇଁ। ଆମର୍ ଘରର୍ କଥା, ଆମର୍ ଯେତେ ବି ଘର୍ ଅଛୁଁ ନାଇଁ କାଁ, ଆମର୍ ବଂଶଧର ଲୋକ୍ ହେତ୍କି। ତ ଏତ୍କି କଥା ଭିତରେ କିନି ନା ଚନା ଟିକେ ବି ଆମର୍ ହେଇଯାଇଥିଲା ନା, ଆର୍ ମସ୍ତ ପାଏନ୍ ଟିକେ ଦେଇକରି ସତଲି ଦେଇଛେଁ ବେଲକେ ଟେଷ୍ଟି ବି ଲାଗୁଥିଲା। ତ ମୁଇଁ ତ ଜାନିଛନ୍ ଖାଏରିଟା, ଲୋଭ ତ ସମ୍ଭାଲି ପାରେ ନାଇଁ। ତ ଇନ ଟିକେ ବାଗି କାଢ଼ି ପକାଲି ଆର୍ ସେନ କିନି ମଟର ଚନା ଟିକେ ଦେଇଥିନି ବୋଲେ ତ କାଁ କରବ କହ ଆରୁ? ତ ଇନ ତାପରେ ମୁଇଁ ଖାଇ ଦେଇଥିଲି ଗରମ ଗରମ ଟିକେ। ମତେ ଟିକେ ଲୋଭ ସମ୍ଭାଲି ନାଇଁ ପାରେ କିନି, ଖାଏରି ଲୋକ୍ଟେ କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ଇନ ଗ୍ରୀନ୍ ମଟର ଟିକେ ଭାଜଲାଟା ଦେଇଥିନି, ଯେହେତୁ ମିକ୍ସଚର୍ ନାଇଁ ଥିଲା। ଗରମ ଗରମ ଯେନ୍ତା ଖାଇଦେନି ପୁରା ଥରମରି ଗନି ରେ ବା, ନାଇଁ କହନା। ତ ତାର୍ ପରେ କିନି ଇନ ଖାଇ ଖୁଆ ସାରଲା ପରେ କିନି ଟିକେ ବାକି ମୋବାଇଲ୍ ଫୋବାଇଲ୍ ଚାର୍ଜ କନି, ସର୍ଟସ୍ ଭିଡିଓ କେତେଟା ଏଡିଟ୍ କଲି। ଯେନ୍ ମାନେ ବି ମୋର୍ ସର୍ଟସ୍ ଭିଡିଓ ନା ଦେଖବାର୍ ବେଲେ ସେମାନେ ମୋର୍ ଫେସବୁକ୍ ଆଇଡି ପ୍ରିଦେବ କି ଦୁନିଆ ସର୍ଚ୍ଚ କରିବେ, ସେନ ଯାଇକରି ଆପଣମାନେ ମୋର୍ ଭିଡିଓ ଦେଖିପାରବେ। ତାପରେ ମୁଇଁ ଇନ କପଡ଼ା ଲତା ଚହତିଲି, ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଜଣେ କଲ୍ କଲେ। ତାକର୍ ସଙ୍ଗେ କଥା ହେଇ ହେଇ କରି, ଆମର୍ ପାଖରେ ଏଖା ବୋଲେ ତ ଆମେ ହେନ୍ତା ସାଙ୍ଗ ସାଙ୍ଗ ହେଇଯାଇଛୁଁ ବେଲକେ ଫୋନ୍ ଫାନ୍ କରି କରି କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେସୁଁ। ଭଲ୍ ମନ୍ଦ, ଦୁଃଖ ସୁଖ ସବକର୍ ଥିସି। ତ ହେନ୍ତା କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେସୁଁ। ତାପରେ ସେମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେଇ ହେଇ କରି ମୁଇଁ କପଡ଼ା ବି ଚହତି ପକାଲି। ଯେତେବେଲେ ବି ମତେ ଫୋନ୍ ଆଏସି କିନି ମୁଇଁ ଶାନ୍ତିରେ ବସିକରି କଥା ଟିକେ ନାଇଁ ହେଇପାରେ। ମୁଇଁ କିଛି ନା କିଛି କାମ୍ କରୁଥିସି। ଯେତେବେଲେ ବି ଦେଖିବେ, ମୁଇଁ କଥା ହେଲା ଟାଇମ୍ରେ ମୋର୍ କାନେ ଯଦି ମୁଇଁ କଥା ହଉଛେଁ, ମୁଇଁ ହାତେ ବି ହାତ୍ ମୋର୍ ଚାଲୁଥିସି। କେତେବେଲେ ମୁଇଁ ବସିକରି ବି କଥା ହେଇ ନାଇଁ ପାରେ। ମୋର୍ ଅଭ୍ୟାସ ଏଖା ହେଇଯାଇଛେ। ମୁଇଁ ଶୁଇଥିମି ପଛେ, ଯେତେବେଲେ ଫୋନ୍ ଆସ୍ବା ଭୁସ୍ କରି ଉଠ୍ମି, ତାପରେ କାଁ କବାର୍ ଗୁଟେ ଟାମଡ଼ି ଟାମଡ଼ି ବୁଲମି ଯେ କାମ୍ କରବାର୍ ଅଛେ ମତେ କାଣା ବୋଲିକରି। କଥା ହେଇ ହେଇ ଏଖା ମୁଇଁ କାମ୍ ସବୁ ସାରି ଦେସି। କାରଣ କାଁ କରବ କହ, ଫୋନ୍ ଧରିକରି କଥା ହେଇପାର ନାଇଁ, ଆମର୍ ଘରେ ନେଟୱାର୍କ ଆସେ ନାଇଁ, ବାହାରେ ହିଁ ବସିକରି କଥା ହେବ। ତ ବାସ୍, ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଦାଁତ ଦୁଖୁଛେ। ଯେନ୍ ଦାଁତକେ ମୁଇଁ ରୁଟ୍ କେନାଲ୍ କରିଥିଲି, ସେ ଦାଁତ ଫେର୍ ଦୁଖୁଛେ, ଆରୁ ମାନେ ଫାଟି କରି ମୋର୍ 15 ବାଚ୍ଲା ନା। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ଆନିଥିନି ଥୁଆ, ମାନେ ଅରଖ୍ ଗୁରସ୍। ଇଟା ତ ଜାନିଥିବ, ଇଟା ଦେଖ, ଜାତି ଏନ୍ତା ଫୁଲ୍ ଫୁଟ୍ସି ନାଇଁ କେଁ, ଅରଖ୍ ଗୁରସ୍। ତ ଯେନ୍ କାନ୍ ସଫା କରବାଟା ତ ସବକର୍ ଘରେ ଥିସି ଆଜକାଲ୍ ନି କେଁ। ବହୁତ୍ ଦୁଖୁଛେ। ତ ମୁଇଁ କିନି ରୁଟ୍ କେନାଲ୍ କନି, ମେଡିସିନ୍ ଖାଇଲି, ଦାଁତରେ କଭର୍ ବି ଲଗାନି। ଦାଁତ ଲେକିନ୍ ଉପରଟା ଦୁଖୁଛେ ବୋଲିକରି ଘିଚି ନାଇଁ ହୁଏ ବୋଲିକରି କହେଲା କି ଦାଁତ ଘିଚି ନାଇଁ ହେଲି, ନାଇଁ ଦାଁତକେ ଘିଚି ଦେଇଥିତି। ତ ଇଛନ୍ କାଣା ହଉଛେ କି ମାନେ ସେ ଦାଁତ ଦୁଖାର୍ ବନ୍ଦ ନାଇଁ ହଉଛେ। ତ ମୋର୍ ପାଖେ ଲାଷ୍ଟ ଅପସନ୍ ଥିଲା ଇଟା, ଯେନ୍ଟା କି ଇଟାର୍ ଗୁରସ୍କେ କିନି ଦାଁତେ ଯଦି ଲଗାବ, ତମର୍ ଦାଁତ ସିର୍ସିରା ହେଇଯିବା ଆର୍ ଦରଦ୍ ବି ନାଇଁ ହୁଏ। ଲେକିନ୍ ଗୁଟେ ଜିନିଷଟା, ଇଟାର୍ ଯଦି ତମର୍ ଜିଭ୍ରେ କି ଚମଡ଼ାରେ ଲାଗ୍ବାନି, ଘା ହେଇଯିବା। ତ ସେ ଜିନିଷଟାକେ ଧ୍ୟାନରେ ରଖବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇଟା ଏନ୍ତା କରସି। ଆର୍ ଇ ଦାଁତ ଦୁଖା ଗୁଟେ କିନି ଏବେ ପ୍ରାୟ ସବକର୍, ମାନେ ଇ ଅଣ୍ଟା ଦୁଖା ଆର୍ ଦାଁତ ଦୁଖା କିନି ପ୍ରାୟ ଇଟା ସବକର୍ ହିଁ ଦୁଖା ହେଇଗଲାନା। ମୋର୍ ବାଗି ଲୋକ୍ ତ ଦୁନିଆରେ 75ଟା ଥିବେ, ଯେନ୍ 100 ଭିତରେ 75ଟା ଲୋକ୍ ହିଁ ଦାଁତ ଦୁଖୁଥିବା। ଏନ୍ତା ଦିନେ ପ୍ରାୟ ବାହାରିସି, ଏନ୍ତା ଥଣ୍ଡା ଦିନ ହେଲେ କିନି ପ୍ରାୟ ବାହାରିସି। ସେଟା ଦାଁତେ ଲଗେଇଦେବ, ଆରୁ ମାନେ ଜିଭ୍ ହଲା ନେଇ, ମୁହଁ ହଲା ନେଇ, କଥା ହୁଆ ନେଇ, କିଛି ନାଇଁ, ବସ୍ ତୁମ୍ ପଡ଼ିଥିବ। ଯେନୁ କି ତମର୍ ଦାଁତରେ ଇଟା ଲାଗ୍ବା, ଆର୍ ସେ କିରାଟା ମରବା, ଆର୍ ତମର୍ ସେ ଦାଁତ ବି ହିଟି ଯିବା, ହିଟି ହିଁ ଯିବା, ଆର୍ କିଛି ନାଇଁ। ବାକି ଆରାମ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମିଲସି, ଆର୍ ଦାଁତ ଅଟୋମେଟିକ୍ 4-5 ଦିନ ଭିତରେ ହିଟି ଯାଏସି। ମାନେ ଗୁଲା ଗୁଲା ଦାଁତ ନାଇଁ, ଯେତେ ଦୂର କିରା ଖାଇଥିବା ହେତେ ଦୂର ହିଟି ଯାଏସି। ତ ମୁଇଁ ଲଗଉଛେଁ। ଫାଇନାଲି ମୋର୍ ଦାଁତ ଦରଜ ଛାଡ଼ଲା, ଆରୁ ଛାଡ଼ଲା କାଣା, ପୁରା ଟୋଟାଲି ଛାଡ଼ି ଯାଇଛେ। ଏଛନ୍ ଟାଇମ୍ ହଉଛେ ଏନ୍ତା 7:30, ଏଛନ୍ ଜଷ୍ଟ ମୁଇଁ ଖାଇଛେଁ, ବେଲକେ କିନି ହା ହା କରୁଛେଁ। ଲୋକର୍ ରନ୍ଧା ଭାତ ଦୋରେ ଖାଲି ରାନ୍ଧଲେ, ସକାଲ ଶାଗରେ ହିଁ କାମ ଚଲେଇ ଦେନୁ। ତ କାଲକେ କିନି କାର୍ତ୍ତିକ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା, ମାନେ କାଲକେ ରାତି ଗାଧମୁ, କାଲକେ ରାତି ଗାଧଲେ ସକାଲ ପହଲା କାର୍ତ୍ତିକ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ହେବା। ତ ମୁଇଁ ଭାବୁଛେ ଏବେ ମେହେନ୍ଦି ଟିକେ ରଚି ହେସି, ମୁଇଁ ବି ଟିକେ ରଚି ହେମି, ଆରୁ ଅଂଶିକେ ବି ଟିକେ ରଚି ଦେମି। କାଲକେ ରଚି ହେବ? କାଲକେ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ମିଲେ, ଏତ୍କି ବେଲେ ତ ମୁରୁଜ କାଟମି। ହେ ରେ, ହେ ରେ। ସାକ୍ଷୀ। ସାକ୍ଷୀ, ମାମ୍ ଟିକେ ଆନ୍ ତ। ମାମ୍ ଟିକେ ଆନ୍। ଦେଖ, ଦେ। ଆରେ ଦେ, ତୋର ବାପାକେ ଖୁଏଇ ଦେ। ନାଇଁ ବସି ରେ। ବାଗେ, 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 ବାଗେ। ଦି ଦେ, ଖଣେ ଦି ଦେ, ଆନ୍। ଓ, କରିଦେ ସେ ଆନ୍। ତୋର ମେହେନ୍ଦି ଦେଖୁ, ଏଟାକେ ମେହେନ୍ଦି ଦେଖି କରା। ତୋର ମେହେନ୍ଦି ଦେଖୁ। ଦେଖା, ତୋର ମେହେନ୍ଦି ଦେଖା। ଇନ ମୁଇଁ ମେହେନ୍ଦି ଲଗେଇ ପକାଲେ 2 ସେକେଣ୍ଡରେ। ଦେଖୁଛ କେତେ ଜଲ୍ଦି ମୁଇଁ ମେହେନ୍ଦି ଲଗେଇ ହେଇ ପକାସି ଯେ। ମୋର୍ ଇ ଯେନ୍ ହରକତ୍ ମାନକେ ଦେଖି କରିକିନି ଆମର୍ ଲୋକେ ବାକେ ଯେତେ ମୋର୍ ଭିଡିଓ ଦେଖୁଛନ୍ କିନି, ସେମାନେ କାଣା ଭାବୁଥିବେ ଜାନିଛ? ଇ ଟୁକିଲଟା କିନି କେବକେ ବଡ଼୍ ହେବା ରେ, ମାନେ ଦୁଇଟା ଛୁଆର୍ ମା ହେଇଗଲାନ, ବଡ଼୍ ନାଇଁ ହେବାର୍ ତାଲି ବଲିକରି। ତ ମୁଇଁ କିନି ମତେ ଘାଏ ଘାଏ ଲାଗ୍ସି ଯେ ମୁଇଁ ଛୁଆ ଦୁଇଟା ସକଲିବାର୍ ଲାୟକ୍ ହେଇଛେଁ ବି କି ନାଇଁ ବଲିକରି। କେଁଥିର୍ ଲାଗି କି ଜାନିଛ କି, ମୋର୍ ତ ବଚପନା ଆଏଜ୍ ତକ୍ ଖତମ୍ ନାଇଁ ହେବାର୍ ତାଲି। ମୁଇଁ ଆର୍ କାହାକେ କାଣା ବଲିକରି କହେମି? ମୋର୍ ହରକତ୍ ମାନେ ତ ମାନେ ଛୁଆ ମାନକର୍ ବାଗି ଅଛେ ତାଲି। ତାର୍ ପରେ କିନି, ଏକ୍ଚୁଆଲି ମଣିଷ୍ ଭିତରେ କିନି ବଚପନା କେତେବେଲେ ବି ନାଇଁ ସରବାର୍ କଥା। ମତେ ଏବେ ଲାଗ୍ସି ଯେ କିନି ମୁଇଁ ମୋର୍ ପିଲା ଛୁଆ, ମୋର୍ ପିଲା ଟୁକେଲ୍ ଦୁଇଟାକେ ବହୁତ ହି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କର୍ସି। କାରଣ ଆମର୍ ବୁଆ ମା ଆମକେ ହେତେ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ନାଇଁ କରୁଥିଲେ। ମାନେ ଆମେ ତ ଯେତେ ନର୍ଦି ନର୍ଦି ବୁଲିଛୁଁ, ଯେତେ ଖେଲି ଖେଲି ବୁଲିଛୁଁ, ଯେତେ ପାଏନ୍ ପହଁରିଛୁଁ, କାଁ କାଣା ଆମେ ନାଇଁ ଖେଲବା, କିଲି ବାଡ଼ିରୁ ନେଇକରି, ବାଟିରୁ ନେଇକରି, ଡେଗ୍ ଡେଗାନି ତକ୍ କି ନର୍ଦା ନର୍ଦି, ଚୋର୍ ପୁଲିସ୍ ତକ୍ ଆମେ ସବୁ ଖେଲି ପକେଇଛୁଁ। ଲେକିନ୍ ଆମର୍ ଛୁଆମାନକେ କିନି ଆମେ ଟିକେ ଆକଟ୍ରେ ରଖ୍ସୁଁ, କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି କି ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଛୁଆ ପାଇଛୁଁ, ଡର୍ ବି ଲାଗ୍ସି। ଘାଏ ଘାଏ ମତେ ଲାଗ୍ସି ଯେ କି ମୋର୍ ଛୁଆମାନକର୍ ଉପରେ ମୁଇଁ ଅତ୍ୟାଚାର କରି ଦଉଛେଁ କିରେ ବାଗି ଲାଗ୍ସି। ଲେକିନ୍ ସେମାନକର୍ ଭବିଷ୍ୟତ ଲାଗି ମତେ ପଢ଼ାବାର୍ ବି ବହୁତ ଜରୁରୀ ଥିସି, ଆର୍ ଆମକେ ବି ପଢ଼ଉଥିଲେ ଆମର୍ ବୁଆ ମା। ଲେକିନ୍ ଫେର୍ ବି ଦିନ୍କେ 2-3 ଘଣ୍ଟା ତ ଆମେ ଟିଭି ଦେଖି ହି ପକଉଥିନୁ, କାମ୍ ଯେତେ ବି ପାଠ ଥାଉ, ଲେକିନ୍ ଟାଇମ୍ ଚୁରେଇ କରି ଆମେ ଦେଖି ପକଉଥିନୁ। ଲେକିନ୍ ମୋର୍ ଛୁଆମାନେ ଯେତେବେଲେ କିନି ଟିକେ ବାଗି ମୋବାଇଲ୍ ଦେଖସନ୍, ସେତେବେଲକେ ମୁଇଁ କିନି ରଡୁଥିମି ଯେ, ଏ ପାଠ୍ ପଢ଼ ତ କିନି, ଏ ପାଠ୍ ପଢ଼ ତ କିନି, ଏ ପାଠ୍ ପଢ଼ ତ କିନି ବଲିକରି। କାଁ କରବ କହ? ମା ମାନକର୍ ମନ୍ ହେନ୍ତା ହେଇଥିସି। ଏବେ ମୁଇଁ ବୁଝି ପାରୁଛେଁ, ମୋର୍ ମାର ଦୁଃଖ ମୁଇଁ ବୁଝି ପାରୁଛେଁ ଯେ ମୋର୍ ମା ମତେ କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ତୁଇ ମରି ଯେତୁ କିନି ବଲିକରି କହୁଥିଲା। କାରଣ ମୋର୍ ଦୁଇଟା ଛୁଆ ଯେତେବେଲେ ମାର୍ ଲାଗସନ୍ କିନି, ମୁଇଁ ଦୁଇଟାକେ ଘୁମକେ ଘୁମକେ ପିଟି ଦେମି ବଲସି। ଲେକିନ୍ କେବେ ବି ସେ ଘୁମକେ ଘୁମକେ ନି ପିଟବାର୍ ତାଲି, ଲେକିନ୍ ଘୁମକେ ଦେମି, ଘୁମକେ ଦେମି ଖାଲି। ଆମର୍ ସେ ଆୟୁ କେଁ ବଲବା, ତୁଇ ତ ଖାଲି ଘୁମକେ ଦଉଥା, ଘୁମକେ ଦଉଥା ବଲୁଥିବା ସେ ଗୁଟେ। ତ ମୋର୍ ବାପାକେ ଟିକେ ଆମେ ଡରୁଥିନୁ, ବାକି ମୋର୍ ମାକେ ତ ଆମେ ଟୋଟାଲି ନାଇଁ ଡରୁଥିନୁ। ଆରୁ ଖାଏଲା ବେଲେ ଯେନ୍ ମଜା ମସ୍ତି ଥିଲା, ଏବେ ଆମର୍ ଦୁଇଟା ଛୁଆ ନେଇକେ ହେତ୍କି ନେସେ। ଆମେ ତ ସେତେବେଲେ ଚାର୍ ଜଣ୍ ଯେତେବେଲେ ଥିନୁ ନି, ଆମର୍ ଘରେ ତ ସବୁବେଲେ ମହାଭାରତ। କେନ୍ତା କର୍ ମୋର୍ ମା ଚାର୍ ଚାର୍ ପଟକେ ଆମକେ ସକଲି ପାରୁଥିଲା, ଆର୍ ମୁଇଁ ତ ମୋର୍ ଦୁଇ ପଟକେ ନାଇଁ ସକଲି ପାରୁଛେଁ ବାଗି ଲାଗ୍ସି। ହାଏ, ସେ ଦିନ୍ ଥିଲା ଆର୍ ଆଜିର୍ ଦିନ୍, ମିସ୍ ଲାଗ୍ସି ୟାର୍, କାଏଁ କର୍ମା କହ। ତ ବସ୍ ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଆଶା ଯେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିବା, ଆରୁ ଯାହା ବି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ମୋର୍ ମନରେ ଆଏସି, ମୁଇଁ ଟିକେ ବାଗି ଭ୍ଲଗିଂ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରିଦେସି। ବେରି ଗୁଟେ ଛିଦେଲା ମତେ, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ବୁଧବାର ଦିନ ମୋର ମ୍ୟାରେଜ୍ ଅଛି ବୋଲ। ମେହେନ୍ଦି ରଚି ହେଲେ ପରେ ନଜର ନାଇଁ ଲାଗେ, ଏନ୍ତା କଲିଆ ପିଛେ ମାନକର୍, ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ମୁଇଁ ରଚି ହେଇଛେଁ, ନଜର ନାଇଁ ଲାଗ୍ବା ବୋଲି। କିଛି ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ନାଇଁ। କଲିଆ ଲୋକର୍ ନଜର ଜଲ୍ଦି ଲାଗ୍ସି, ଗୁରି ଲୋକ୍ କି ତ। ତ ଆର୍ ଇଟାର୍ ବାସ୍ନାକେ ପରେ ଦେବତା ଭୂତ୍ ମାନେ ନାଇଁ କେ ପାଖେ ପାଖେ ଯେନ୍ ମନ୍ ରହୁଥିସନ୍, ହେ ଲୋକ୍ ମାନକର୍ ପରେ, ମାନେ ହେଇ ଦେବତା ଭୂତ୍ ମାନକର୍ ବୋଲଛେଁ ବେ, ତମର୍ ନାଇଁ କହେବା, ହେମାନକର୍ ସାୟା ପରେ ଉପରେ ନାଇଁ ପଡ଼େ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ରଚି ହେଇଛେଁ। ଦେବତା ଭୂତ୍ ମାନେ ଯେନ୍ ପାଖେ ପାଖେ ଯେନ୍ ନାଇଁ କେ ମନ୍ ରହୁଥିସନ୍ ଯେ ହେଇଟା ମାନେ ନେଇ ଛିଅନ୍ ପରେ ହୋ। କେତେ ଗୁଡିଆ ଦେବତା? ଦୁଇ ଗୁଡିଆ କି ଚାରି ଗୁଡିଆ? ଦୁଇ ଗୁଡିଆ ଦେବତା। ତ ଚାଲ ଫେର୍ ରଖ୍ସି। ଦୁଇଟା ଶୁଇଲେ ନା, ଗୋଟେ ତ ହେ ଦେଖୁଛ କି ନି, ବ୍ୟାୟାମ କରୁଛେ ସପନ୍ତି। ଜୁହାର କରିଛି ତ। ଜୁହାର କରିଛି। କାଣା କରୁଛି ଯେ କି ଜାନି। ତ ଇନ ଇଟା ଚିରା କୁଟି କରି ଆନଲେ ନା, ଆମେ ତ ଚିରା କହେସୁଁ, ଆଘ କିନି ଚୁଡ଼ା କହୁଥିଲି ମୁଇଁ, ହେଁ, ଇନକେ ଆସିଲା ପରେ ବି ଚିରା ହେଇଗଲା ନା ମୋର୍ କଥା। ତ ଇଟାକେ କିନି ଫୁଲେଇ ଦେଇଥିନି, ରାତି 4 ବଜାରେ ଉଠଲେ ଆରୁ ସେଟାକେ ଛାନଲେ, ଛାନି କରି ଫେର୍ ପେହରାଲେ, ଯେନ୍ତା କି ସେ ଧାନ୍ କେଟା ଧରବ ବେଲେ କିନି ହାତେ ଯେନ୍ତା କି ନାଇଁ ଲଟକୁଥିବା, ସେ ବତର୍ କଲେ ନିକେ ଭଲ୍ ହେସି। ତ ଇନ ଇଟା କୁଟି କରି ଆଇଛନ୍, ଆରୁ ପୁରା ମସ୍ତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। 3 ବଜାନ ଉଠେ କିଛି ନି। ଏଟା କେତେ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ତ ଇଟାକେ ଟିକେ ବାଇକ୍ ପେହେରେ ଦେମି, ପେହେରେ ପୁହରା କରିକିନି ଡବା ଗୁଟେରେ ଭରି କରି ରଖିଦେଇଥିମି, ଯେନୁ କି ଖୁବ୍ ଦିନ ଧର। ଏ ମା। ଧର ଦୁରା, ଧର ମା, ଧର। ନାଇଁ, ହେତି ନାଇଁ। ମୁଇଁ ହେଟା କହିବାର ଥିଲା। ଏ ମା, ଆଜ୍ ଗାଧି ଯିମୁ। ହଁ, ଗାଧି ଯିମୁ, ଧର। 2 ମାନ ଚୁଡ଼ା, 3 ମାନ ଏନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। ପାଖୁ ହେ ଦେଖଉଛେଁ ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରାରୁ, ରହ। ଚୁଡ଼ା ନେଇକେଁ ଅଡ଼େକେ ଆମର୍ ଆଡ଼େ 20 ଟଙ୍କା ବିକସନ୍। ଇଟାକେ କୁଟେ କରି କୁଟାଲା ଚୁଡ଼ାକେ ଆପଣମାନେ କହେବେ ଯେ କେତେ ବିକସନ୍ ବୋଲିକରି ଜାନିଛନ୍ ହେଲେ। ତ ଦେଖ କେତେ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ, ପୁରା ମସ୍ତ। ଆରୁ କୁଟା ବାଡ଼ା କେତେ ଟଙ୍କା ନେଲା? ଇଟା ଯେନ୍ ନେଇକେଁ, ଇଟା ମାନେକେ 20 ଟଙ୍କା କୁଟାବାରଟା। ଆରୁ ଧାନ୍ ମାନ ଯଦି ହିସାବ କଲେ ଭୁତି ହିସାବରେ 50 ଟଙ୍କା, ଆରୁ ବାକି ଦୁକାନେ ଦଉଛନ୍ 40 ଟଙ୍କା। ତ ଯଦି ନିଜେ କୁଟାବ ବେଲେ କେତେ ତ ଲାଭ ଅଛି ନିଜର କହ? ଲାଭ ଦେଖିକରି ସେମାନେ ବି ତ କୁଟି କରି ବିକୁଛନ୍ ନା ନେ।